ओ लिपण, कई करा यार, आपणे अबे गेंद ती भी मन नी भरे रु, कई खेलाशु यार। ते हरे, रोज रोज गेंद ती खेलीन बोर होई जाओ। कई नई चीज खेलवा रु मन करे, पर हगरा गेम पुराना वई गया। अरे लिपण, मने एक आइडिया आयो, आपणे पार्टी करा, पार्टी। पार्टी यार, वी में दाल बाफला करांगा अन खर्चो नरो होई जागा यार। माकन अतरा पया कोनी यार, माकन खाली 5 रुपया पड़या जेब में अबार। अरे, आपणे अशी पार्टी करांगा जी में खाली 5 रुपया ज लागेगा। हैं? कई बात करो करे पीरिया है? 5 रुपया लागे अशी पार्टी, फेर तो कल्ला यार, अबारस कल्ला। माकने पड़या 5 रुपया। हाँ रे, 5 रुपया माकने पड़या, दोई मलिन कल्ला। अरे पर का रे, पार्टी 5 रुपया में काई मिलेगा यार? अरे, अरे, तू चिंता मत कर, 5 रुपया में आपणे बालाजी सेव परमल ले आवांगा, सणा री दाल ले आवांगा, सणा री दाल भी नी जमी है तो मूंग की दाल ले आवांगा, ने 1 रुपया और ऊपर थार मारे कन वेच गा तो सुपारी ले आवांगा, ने वाटी सुटीन खाई लांगा आपणे दोई। अरे वाह यार, जस तो आनंद मंगल वई जागा यार पीरिया। अरे पर देखो, आई रो श्रवणियो। एरे हमें मत कीजे के अपनी पार्टी कर रहा, नी तो पया ही नी देगा। और पीरियो न लिपण, कई टाइम पास कर रिया हो? अरे कई नी, कई नी, गेंद ती खेल रहा था मैं तो। ते अतरा बड़ा भैया, ने अबार भी गेंद ही खेल रहा है। अरे मारू मन तो करू तो आपणे पार्टी करा यार। पार्टी? कशी पार्टी? सबती पहला चौंको मती। हाँ, हाँ, बोल तू आगे बोल, कशी पार्टी? अरे, थाकन 5 रुपया है, माकन 5 रुपया है, ने अणी लिपण, हाँ, लिपण कन भी 5 रुपया है। आपणे तीनों वईन पार्टी करा। सेव परमल लावा बालाजी री, मूंग की दाल लावा, ने यो सणा री दाल लावा, ने एक नंबर ने 1 रुपयो माकन ऊपर है, सुपारी लियावा, है नी? मजो आई जागा, आनंद मंगल वई जागा। अरे, मैं अबार याज बात कर रहा था रे। हावरी तू आई गयो सरवणिया, मैं अबार याज बात कर रहा था। पर मने होच्यु थन कई दांगा, तू पैसा नी देगा यार। अरे, कई मन अतरो गरीब समझी रहा कई? 5 रुपया लेन घूमू मैं जेब में, 5 रुपया। ए, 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 वही देखो, वही देखो, वो मकोड़ो आई रो, मकोड़ो। ए, थान दोई में ती है नी, एरे आगे कोई पार्टी री बात मत कर जो, नी तो 10% एंड 110% यो पैसा नी देगा आपणा, आपणा कन ती ले लेगा और अशो है यो। अरे हाँ रे, मु तो नी कहूँ। और, कई वैरू करे? कई वैरू, कई नी। अरे, कई थे भी गेम भी खेल रहा है, बड़ू काम करो क्या? कई बड़ू काम करे? कई चोरी करे के केन्या? इने चोरी करवानी बात नी है, पर है नी, आपणे पार्टी करा, पार्टी। कशी पार्टी? न्या पया कोनी जेब में ने, पार्टी करो, पार्टी। अरे, पार्टी में खाली 5-5 रुपया चाहिए रे। आपणे बालाजी सेव परमल, चना की दाल, अबे तो मूंग भी आई गयो, ठंड थे, एक मूंग की दाल ले आवांगा और कई दूसरा का आइटम ले आवांगा, फ्रेंच ले आवांगा, नी तो मैगी ले आवांगा 5 वारी, वा वणे खाई लांगा, पार्टी करेंगा पार्टी, ने एक एक दो दो सुपारियां ले आवांगा। अरे वाह यार, जस तो मजो आई जागा यार, 5-5 रुपया मान तीना ही कने है, अबे थारकन तो है के? अरे बस योज तो लफड़ो पड़ रो के मार पे पैसा कोनी 5 रुपया। थान कन वे तो मन दे जो बा, मु फेर काले हाले दे दूंगा थाना। ए, आई गयो लाइन पे यो। पैसा मत दीजे, कीजे नी है मान पे, ठीक है नी? ओहो। खुसुर पुसुर करा करे। अरे कई नी रे, मार पे पैसा कोनी यार ज्यादा, मार पे भी खाली 5 रुपया दे। मार पे ही खाली 5 रुपया दे यार। ए, मार पे ही खाली 5 रुपया दे, ज्यादा कोनी यार। तो मैं तीने पार्टी कर ला, तू रही जा एकलो। थाने हरम आवे कि नी आवे? आपणे चार ही दोस्त मलिन पार्टी करांगे, ते तीन कर लो, वात कई मजो वी में। हाँ, तो थाकन पैसा के है? काम करूँ, मु थारा जेब चेक करूँ। अगर पैसा मली गया है नी, तो थारी धुले वई जागा, ने अगर नी मल्या है नी, तो मैं क्या ती क्या ती थार वाते कबाड़ दांगा। पर अगर थारी जेब में ती पैसा मली गया मन, तो थारी धुले घणी खतरनाक वेगा। मारती झूठ मत बोल जे देख। अरे कोनी रे, अरे कई जेब कई चेक करना भी, पैसा कोनी तो कोनी। अरे का, जेब करा, चेक कर ला नी, तो हमें नगे पड़ जाएगा का रे? हाँ, हाँ, जेब चेक करो, हाँ, हाँ, जेब चेक करो, हाँ, हाँ, जेब चेक करो। तेरा मु सालू, मेरे घर ती देखा, मन भूले ही मम्मी। क्या सालू? रुकी जा, जेब चेक करवा दे थारा। ले यार, मां हरक थोड़ो। अरे बाप रे, दोस्तों, ई देखी लो, एर पे 5 रुपया की नोट पड़ी ने आपणा सूतिया वणी रो तो। ए, मन मालूम नी थी, मारे जेब में पैसा है। ए, मन मालूम नी थी, पैसा है मारे जेब में। ए, छोड़ दो मने। मानती झूठ बोल रो का रे। पकड़ रे सरवणिया, कुटी ला का आज तो हरी। हाँ, हाँ, हाँ। आई जाओ, मारा जाबाज। अरे पीरिया, ए मकोड़ा, ए सरवणिया, छोड़ दे रे, छोड़ दे। मत छोड़ रे, मत छोड़, कुटी लाको आज तो। ए मत मारो रे, घणो जोर ती पड़ी मारे। आज रे बाद जिंदगी में मारती झूठ मत बोल जे। हाँ, पार्टी फिर ला पैसा दे दो ना। वी पैसा देता, वी 10 साल तीन मलता माना। अबे नहीं करूंगा मु, माफ कर दो मने। ओ फुल यारा दी सपोर्ट नाले कारोबार लोट या पे।